Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est dans cette émission Parole d'artiste cet après-midi, ce soir, en fin d'après-midi, ici même, à Bassin Labou. On va parler de musique. On va parler d'une personnalité, de quelqu'un qui a fait La Réunion, de quelqu'un qui a sauvé un certain nombre de personnes, non pas parce qu'il a reçu un nombre de médailles, parce qu'il n'a pas reçu aucune médaille, mais en tout cas, lui, il a sauvé un certain nombre de personnes avec ses chansons, avec ses textes. Et il a sauvé aussi des personnes qui étaient dans le désarroi. Oui, dans le désarroi, parce que avec Yves et Ève, non, mais pas Yves et Ève, mi plézant. Yves Ève, bien sûr. Excusez-moi, Emilien, Yves et Ève, hein. Mapérine, Mapérine, comment ça va, Yves ? Ou lé la avec nous ? Ça va, ça va, ça va. Merci, merci. Ça va, Yves, bien. Ma fé ésprè sa, parske Yves Ève, défoi, la, mi mèt in T H E a koté, fé Yves et Ève, hein. Coucou à Yves et Ève, parske sé in kamarad anou. Oui. Voilà. Apré, mi di osi, mi di zoué football. Té zoué football osi ? Non, nou noré pé apèl amoin konmsa. Ah bon, mé té apèl aou in ti pé konmsa osi ? Mé malérèzman, mi apèl pa Yves et Ève. Ou apèl Yves Ève. Non, voilà, Yves et Ève, sé bann boug i zoué football, bann trin, voilà sa. Ouais, mé li zoué pa tro, li, hein. Ah bon ? Ah non, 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 li rès dèrièr, li. Ali, sé... Ouais, non, li vé la kok. Non, anfin, mi plézant, li rès dèrièr, koi. Non, ali, sé bann trin. Zoué balon, hein. Non, ali, sé bann trin. Je s'occupe de tout, tu s'occupes de rien. Voilà, exactement, exactement. Eh, nou va èt in ti pé pli sérié. Yves Ève, du groupe Mapérine. Eh, le groupe Mapérine lé toujour la, oubien sinon, mèm kan la pi de groupe Mapérine, ou lé toujour Mapérine ? Alors, déjà, merci à vous pour l'invitation. Apré, le groupe Mapérine, en fin de compte, nou lé antrin de relansé, sétadir, nou vé fé ke du live. Nou vé pa fé de nouvoté. Pourquoi ? Parske néna bonpé de shanson ke lé jan i koné pa. Donk, i reprézant pou nou konm in nouvoté. É, janr, Lé Fé Barbar, Télé Minuit, tout sa. Ke la déja été sur un support, mé ke lé jan la oublié kèk par. Mé avèk la nouvèl zénérasion ke nou néna mintnan, bin, nou relans sa, nou relans ke du live. Sétadir, nou remont le groupe Mapérine avèk dé mizisien nouvo. É bin voilà, nou, bin, nou, Yves, parske avèk le groupe Mapérine, kan nou parl de Mapérine, nou néna rienk in ti mo dan la tèt. Tifi la. Tifi sort piton. Hein ? Oui, oui. Tifi sort piton laba la. Hein, na rienk sa mèm, nou néna, parske nou koné ke zot i abit dèrièr lavion laba. Anfin, dèrièr lavion, dèrièr, le ti landroi i apèl Mapérine. Dayèr, i apèl ankor Mapérine parske le mo, le ti vilaz lé pèrdi, la pi Mapérine konm la. Ah non, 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 tout le moun té relojé. Té relojé. É, ouais, ouais, mé le ti vilaz Mapérine n'existe plus. Ce fut un temps ou jadis. Ou jadis, voilà, exactement. Voilà. Mintnan, sé la pis 32. La pis ousa bann épisri. Mi koné, mi té pilot laba lontan, mi té dékol sur la pis 32. Ala, kan mi té dékol sur la pis 32, mi té gard in ti kou a gosh, an dékolan. Mé dan le tan la, lavé in bonpé de moun té abit dan le fon la. Hein, aujourd'hui, la pi rien. Mé le groupe Mapérine lé né osi par sa, par cette délocalisation de toutes ces personnes qui habitaient dans des petites maisons, qui étaient obligées de partir un jour ou l'autre dans des immeubles à cause de la construction de la piste, hein, de l'agrandissement de la piste de Gillot. Hein, mi parl de la pis 32, mé nou na 32, pi nou na l'invers de l'ot koté kan i atéri, hein. Nou na la 14 é la 32 laba, hein, pou lé jan ki koné in ti pé l'aéroport. Nou na dé pis la, hein. Nou na la 14 parske li lé orianté 14 dégré, pi nou na l'ot, la 32, parske li lé orianté 32 dégré. Hein ? Mi koné bien, hein, de tout fason, sa. Mé sé a koz de sé dé pis la, la, k'a in moman doné, zot lé parti, kan zot lé parti, ou la di, eh bin, ékout, hein, moin, sa kré mon group, i apèl Mapérine. Voilà. An fin de kont, listoir, zot i koné déja. Mi pans ke tout le moun i koné. Mé par kont, ou lé bien ransénié, hein. La pis X Y Z, na fé... Non, 14 é 32, sèlman. 14, 32, pa X Y Z, 14, 32, non, tout sa la, la. Ouais, ouais. Sa sé bon. É mi gingn pa dé shif, bann iéroglif, an fin de kont. Ah bon ? Bin sa, non, sa rényoné, sa. Pa éjipsien, sa. Sé in pé konplèks, moin. Mé par kont, mé le but, sa ou vé an vnir, moin lé dakor, moin lé tré kontan déja d'èt la. É lé rar, parske nou la vi anou, kan ou té abit, anfin, ou té abit, kan le studio té ankor dan le fon la mèr laba. Shambonn, non ? Shambonn, sé sa, ouais. Shambonn, ouais, ouais, Shambonn, ouais. Shambonn. Dernié foi ou la ni èk nou, sété kan nou té o bor de mèr la, le studio laba. Voilà. Kom i di, sa fé lontan, na plis de 10 an. Mé la, ma la ni la, oté, bin, mi trouv le kad déja, lé zénial, lé sipèr, lé tro valab, kom on di, tro valab. É i gingn diskit de tou. Bien sûr. É sa, lé, kom i di, banna. Mi vien redi ankor, momon i di amoin, arèt répèt sa, na fé rienk dé kana poin poul, k'ou va pa pi loji. É mi redi ali ankor, séga piké, bal o por, zip séré, pa kabay shinoi. Zip séré ? Talèr ou di amoin, rienk shinoi ki pé mèt zip séré. Séga piké. Fanm shinoi, pa... Non, i di aou, séga piké, bal o por, zip séré, pa kabay shinoi. Apré, aou mèm di amoin, dan out mémoir, pa virtuèl, la, aktièl. Kan sa ou la vi in fanm shinoi mèt in zip séré, sé li ou ? Bin, Sin-Dni laba, dèrièr Priz Inik. Shien. Dèrièr Priz Inik. Koné pa Priz Inik ? Koté défin Marcel ? Ah non, bin laba, sa na le tanp shinoi, partou dèrièr laba, na rienk shinoi, té la. Laba na zip séré, laba na rienk gran zafèr évazé, on va dir. Ah bon ? Bon. Alor, ou la fé in morso la-dsi ? Hein ? Ou la fé in morso la-dsi ? Non, pa fé in morso la-dsi, mé solman, sa sé mon kozman, mi èm di. Ouais. Sa sé in métafor, sa, an fèt. Sé pou amenn aou a kékshoz de pli konkré. Dakor. Sétadir, bon, ésplik anou out métafor, alor. Talèr. Ouais. Banna i di amoin, ah, bin, ou sa koin, dan sé zoué gitar, sa, sé danzéré. Ah ouais. Ma di, ma mèt aou o défi. Ma pa zip séré, moin ? Non, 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 ma mèt aou o défi, moin. Ouais. Mi di, bin, talèr la. Hein. Ou aral out gitar, nou aral in ti morso, é an live, nou dé ou tousèl. Lé bon. Apré la, sak i plé, i plé, sak i plé pa, i plé pa. I plé pa. Voilà. Lé bon, mé solman la, é sé pa, koman dir sa ? In bèf. In bèf avèk dé korn. Ouais. In bèf, koi. Oui. In bèf. Parske si na rienk inn, li lé andikapé, li gingn la ash, hein. Oui. É kom ki diré, la ash, ou lé malbar, ou. Alokasyon andikapé, koi. É, mésyé Coindin, ou lé malbar, ou. Ma demandé défoi, mi poz la késtion. Non, ma pa di ou mal baré, moin. Ouais. Malbar. Mé kabri in korn i pas pa, sa i apèl. I pas pa, i koup pa dovan shapèl, sa, kabri in korn. Pa bon, li lé andikapé. I koup mèm pa, i manz kri. Ah ouais, sa i manz an fami. Voilà. Oté. É la, mi ardi aou, séga piké, bal o por, zip séré, pa kabay shinoi. Donk sé in métafor. I vé dir sak i vé dir. Zip séré, pa kabay shinoi. Shinoi. Kabay, sé le vètman. Kabay, oté. É zip séré, donk le kabay, zip séré, i vé dir, i sèr tout nafèr. Mé akoz ou fé in fiksasyon si shinoi, ou lé pa in pé shinoi si lé bor osi, in ti pé, ou non ? Non, mé shinoi. Ou la frékant shinoi ? Ma frékanté, mé la pa marshé. Pa marshé. Ah, zip séré, pa kabay shinoi. Mi konpran myé zordi. Mé shop-suey, mi gingn pa tro an kèsyon, moin. Shop-suey, ou gingn pa fé ? Hein. Non, kan ou manz shop-suey, ou plèr. Mi plèr. Pa regré. Mi plèr, oté, non, i fé piti, ouais, i fé piti, i fé piti. Alon shant in morso, non. Fé pété, donk. Alon shant in morso. Nou sava ? Ou lé di zoué gitar ? Non, mé la, nou na Malo Vasek nou, Milien sera la batri. Hein, nou va fé in morso la. Alé, fé pété, donk. Alé, nou fé pété, nou revien, hein. Alé, nou revien tout de suite. Bon, Richard lé la. Alé, Richard, nou revien dan in ti instan, hein. Alé, bon, à tout de suite. Yèr matin, par détour, moin la rankont mon ami Marcel. La di amoin mon promié amour, la demann ali mon nouvèl. Moin la di, sa sé listoir ansièn. Ou pi retourn dèrièr, lé souvenir i ramèn lé pèn. In koté lonb, lot la limièr. Di ali si moin la rès tousèl, moin lé touzour la kaz momon. Moin na lamour matèrnèl, pou moin lé sifizan. Moin la fé in shoi de vi, non pou in fi mi soufra pi. Zordi pou moin la vi lé bèl, avèk mon matèrnèl. Di ali si moin la rès tousèl, moin lé touzour la kaz momon. Moin na lamour matèrnèl, pou moin lé sifizan. Moin la fé in shoi de vi, non pou in fi mi soufra pi. Zordi pou moin la vi lé bèl, avèk mon matèrnèl. Devenu, non, mi vé pa savoir. Sé le kadé de mé sousi. In matin dan larozoir, si ti voi mon lami koul, li fé laléji o kolèr. Alé, Marcel, soi koul. Si le tan, la sikatris, mé pèn. Ziali si moin la rès tousèl, moin lé touzour la kaz momon. Moin na lamour matèrnèl, pou moin lé sifizan. Moin la fé in shoi de vi, non, pou in fi mi soufra pi. Zordi pou moin la vi lé bèl, avèk mon matèrnèl. Ziali si moin la rès tousèl, moin lé touzour la kaz momon. Moin na lamour matèrnèl, pou moin lé sifizan. Moin la fé in shoi de vi, non, pou in fi mi soufra pi. Zordi pou moin la vi lé bèl, avèk mon matèrnèl. Ziali si moin la rès tousèl, moin lé touzour la kaz momon. Moin na lamour matèrnèl, pou moin lé sifizan. Moin la fé in shoi de vi, non, pou in fi mi soufra pi. Zordi pou moin la vi lé bèl, avèk mon matèrnèl. Ében, nou lé ankor isi mèm, a Bassin Labou, avèk Yves Ève du group Ma Perrine ki, ce soir avèk nou, ou lé koman, ou lé la, ou lé an kominyon avèk le piblik, ou la, parske le piblik laba, koman i lé la ? Ah, néna Milien laba, néna Claudine lot koté, néna bonpé d'moun lé la, gèt sa, hein ? Oui, mé apré, néna William fé lé Demoun, ou ? Oui, William Demoun, mé sé mon préféré, moin. Ah bah oui, hein. Ma vi aou sur sèn, hein, nou va revenir. Non, ma vi aou sur sèn, parske ou lé kèlkin de la sèn, ma vi aou sur sèn, a Saint-Gilles, par égzanp, hein. Dakor. Moin té dan le piblik, moin, hein. Kan mi di la sèn, la bèz amoin in tromatism. Akoz ? Mé kèl la, la sèn Saint-Denis. Té, kèl la sèn Saint-Denis ? Bah, bon, mi profit fé lokazyon a fé in ti kou a in restoran ke mi èm bien, i apèl Koté Sèn, a Saint-Denis. Hein ? Lékèl ru sa ankor ? Ru Sainte-Marie. Ouais, ru Sainte-Marie, Saint-Denis laba. Mé bref. Sé vré ? Hein, bref. Oui, non, non, nou sa, nou tann plézanté. La, pa Sainte-Marie, 97468, hein ? Hein. A manti, hein. Moin, mi koné ankor l'île Sainte-Marie, koté Madagascar laba, mé apré, kèl sèn ankor ou koné, ou ? Koté, mi koné la Seine ousa bann i noy bonpé, néna tamor, tousala, moin. Ousa i lé sa ? An Frans. Ah bon, a Paris ? An métropol. Ouais, ouais, ouais. Non, mé métropol. Normal, banna i mor bonpé dan la parti baignade la pou lé Jeux Olympiques dernièrman. Ben oui, la di konmsa, lé polié, la di, alé pa, mé, enfin, kwak madam la mèr la parti baigné, non ? Ma bèz in ti blag, entre parenthèses, entre guillemets. Oui. Mé ankor, bann la, lé zot i gingn noyé, bah, mé isi, i pran dolo. Isi, i pran dolo, la sèn. Ah ouais, Saint-André, pran dolo. Ben, nou abit pa Saint-André, nou, Sainte-Suzanne, nou, la, hein. Ou non, non, la, nou, Sainte-Suzanne, mi parl pa ou isi, moin, té. Ouais. Ben, ah, ou pran tout pou alor. Non, mé pa pou moin, mé Sainte-Suzanne isi. Non, mé pa Saint-André. Saint-André, la pran dolo. Ben, kosa ? Ben, parske la pran dolo. Fé pitié, fé pitié, sé moin. Ouais, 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 ouais. Hein ? Hein ? La parti ousa ? Oté, ben, la parti dan Lwès, on diré, non ? Poukosa, banna na plis de pisine ke nou ? Non, bann la i pis bonpé. Non, bon, la pran bonpé de pisine laba dan Lwès. I pis bonpé. Parske i fo ranpli tout sé pisine dan Lwès la. É i di pa sa i vien boir pisin, hein ? I pis bonpé solman. Ben. Mèrsi a Claudine. Mé té, ah, ben non, mèrsi a Claudine. Hein ? Mèrsi Claudine. Ben oui, té. Oui, mèrsi Claudine. Mèrsi pou... Non, parske le tunelié la pèrs trou la pou amenn dolo dan Lwès laba, té i apèl Claudine. Oui. Koné ? Ah, ou la pèrsé ou ? Hein ? Ou la pèrs sa ou ? Non, mé le tunelié. Le tunelié, la machine. Ah, le tunelié. Té i apèl Claudine. Ah. Voilà, sé pou sa mi di mèrsi Claudine. Ah, moin, konm mi boir bonpé, mi apèl sa le tunelié, moin. Ah bah, ouais. Excusez-moi, mé ma pa konpri, hein. Mi konpran, mi konpran, mi konpran. Bon, hein, é apré se ti morso ke ou la fé, i apèl Tifi laba. Oui. Hein ? Nou va fé talèr, nou, dé ou, apré la fin de lémisyon la, ou la fé dot morso antretan, ou, hein ? Oui. Tout sé morso la, kosa té i inspir aou dan se tan la ? Kan té i ékri tout sé morso la, néna in bout tan ou la pa ankor ékri, ou, hein ? Mé sa viendra pétèt apré. Mé la, bon, la di amoin konmsa, pou linstan, ou shant, mé ou ékri pa, hein ? Mé ou la ékri pa mal de tan, dé shanson. Non, mé bon, mé la ékri. Hein, kan ou la ékri tout sé shanson la, kosa la inspir aou, toujour, ou té in ti pé sak i apèl in revandikatèr, ou, ah, ou té... Non, revandikatèr. Sé afèr lézot, ou. Revandikatèr, sé in mo kan mèm in pé kosto pou moin. Ouais. É tap pa moin, mon fanm, moin mèg. Té revandik. Moin mèg, ben, moin gro kozman konmsa, té, non, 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 non. Non, non, non. Sé dan la tèt é pa dan le kor. Oui, dan la tèt, la, mi parl dan la tèt, voilà. Oui, oui. Mé apré, mi vé dir aou, é moin, mi èm shanté. Ouais. Épi dan tan bèl asiz. Ouais. Na lontan. É vé dir, moin, ma komans shanté, ma avé 16 an. Ouais. 16 an, ma tonm amouré, komans sat maron, tout zafèr ankor, sa. Moin... Ti sort pa piton, non ? Hein, non, non, ti fi la. Non. Oui, sort pa piton, mé solman, apré, nana bonpé de métafor ladan. Ouais. Le moman, sé sa, in ti fi té sort piton, la sann Sin-Dni pou li travay. Apré, moin néna in gran dalon amoin, in moukatèr, li di, sa, in ti fi té sort piton, la sann Sin-Dni pou gingn kout nay. Mi di, koman, mi di, té. Sa, sé le kamarad Fréquent Piali, hein ? Oui, ben, Fréquent Piali. Ah oui, ben, ma fine di aou talèr, ma di aou, oui. Hein, ma di aou Fréquent Piali. Mé pa li konmsa, moin, mé solman, mi di ali, arèt di la mèrd. Voilà. Hein ? Bien sûr, hein ? Bien sûr. Parske si zordi nou koné Yves Ève, hein, oui, é ke nou koné le group Mapérine, sé vréman osi akoz de sèt shanson-la, kan mèm. Oui, lé, non ? Sé vré, sé vré. Sé vré, hein ? Lé vré. Lé vré. Lé vré. Hein, lé vré. Apré, eskiz amoin si... La ou té angazé, kan ou la fé se morso-la. Ou té angazé, mé konplètman angazé, parske la ou té revandik in sèrtin nonb de shoz. La, le blan ki ariv isi, ki pran in ti fi laba pou travay son kaz, épi i fé lésklav avèk li, é mèm ali, anfin, si ékout la shanson, ou voi tout de suit ke la, kan ou shant sèt shanson-la, kan ou la ékri sèt shanson-la, ou té konplètman angazé la, hein. Lavé in pé de moun koté i èm pa, hein, koi, bann boug i sort an déor laba, ou té èm pa zot, ou ? Jean-Claude, kom di bann-la, dépi dan tan lontan, dan tan bèl asiz, nou té dedan mèm. É la, la vérité, i revandik zordi ankor, nou té dedan mèm. Mi di pa le né, le foi, lèstoma, zorèy, moin. Voilà. Mé zorèy mèm, an fin de kont. Mé le morso la, sé kan mèm de lanatomi, hein, entre nous, hein, oui, lanatomi, na fé in mové djo. Apré, ouais, pa lotonomi, hein. Non, parske néna in pé kamarad té la, ben, i revandik in ti pé, pétèt défoi in ti pé, mé la, sé lanatomi, in moun, pa lotonomi. Non, in moun i réspir pa avèk zorèy, ou réspir avèk le né, Jean-Claude. Ou konpran ? Apré, bien sûr, mé sé in sistèm a suiv. Non, mé, non, mé le kozman té pou zorèy mèm, mé ben, i vé dir, non, ou, fransman, é koman i fé manzé, moin, mi rins mon zansiv, é toi, ti tatann avèk sèrvièt, i vé dir kosa ? I vé dir, ti bors pa ton guèl. Exactement, voilà. É pou ékri in shanson konmsa, kèlkepar, i fo avoir kotoiyé sé jan-la, sé pèrsone-la. Donk, ou la viv in pé avèk zot. La pa bézoin kotoiyé dan le shomin, ou, hein. Ben non, mé la, i tatann pa la boush avèk le machin dan le shomin. Ben, sé pa dan le shomin, dan la ri, alor. I tatann pa sèrvièt dan le réstoran. Oui, mé koman ou la frékant azot in ti pé, kan ou la ékri shanson-la ? Kan ou invit demoun konmsa, out kaz, hein, ou gard bien kosa ou fé. Ouais. Parske défoi, o poin, alé, poin in gratin souflé, ou pé pèrd dé 10 000 éro, 20 000 éro, oui. Ah ouais, ouais. Avèk tout a kou, soudin, vroup. Ouais, ouais. Akoz ti fi-la la parti apré ? Ah ben, pétèt, mi koné pa, pétèt a fors tro gingn kout nay osi, kom mon kamarad la di. Mi koné pa. Ouais. Ben, mé akoz kan li la parti, son momon, son papa la di ali konmsa, mé li lé pa dakor avèk ou ? Ben, ou lé papa, ou ? Na in momon dèrièr. Ben, an fin de kont, kan ou fé in zanfan, kan ou voi i pous tort, ou mèt zaboutan, ou voi landroi lé tort, lé tort mèm, li ! Hein. Alé, ou sové, ou. Hein. In pié d'boi la pous tort, ou la mèt zaboutan, i va roudrès in ti pé, li. Ouais. Mé landroi lé tort, lé rès tort mèm, li. Alé, ou sové, ou, ou sap pa lé may. Ah, moin osi, ma pous in pé tort, sé pou sa ma pran mon gitar, mi sa fé le morso tousèl, tou lé dé, avèk ou. Oté. Nou té ou tousèl. Nou gard anou dan lé zié, lé zié dan lé zié, oui, é nou fé se ti morso-la. Lèy dan lèy. Lèy dan lèy, Ti fi la. Le morso i apèl sa Ti fi la. Tèm Ti fi la. Tèm Ti fi la. Mé bann morso, bann zorèy i èm bien. Ah ouais, in morso zorèy i èm bien. Voilà. Bon, Richard, nou sava sortir se morso tout de suit la. In ti tèt-a-tèt amoin avèk Yves Ève, hein, tout de suit avèk sèt shanson-la. Ékout bien lé parol. Lé parol lé sharzé d'istoir. Nou la grandi andan la. Sé pa si ma pa fé in zanfan avan ladan, moin, hein, an ékoutan. Non, non, moin, mon promié zanfan néna 34 an laba. Sé pa si ma pa fé sa. Parske morso-la lé vié, té, kanmèm. Oté, bin, mèrsi pou mon, sé in konpliman pou moin, sa ? Non, sé pa sa. Mé mi vé dir konmsa ke ou rakont morso-la, la, ou invit amoin, ma té koz an grin, ma té kout sa, ma té kout sa, ma té ankor jenn. Hein ? É Claudine lé la, hein, domann ali, ah la la, ma té kout sa la, nou té, Jean-Claude, nou té koné bann pa nou. Jean-Claude, ma fine di aou, mi èm aou, mi préfèr moin. Oté, lo koz an, té lo koz, a di konmsa, li èm amoin, mé li préfèr li. Té lo koz an grin, té ? Non, pa ditou. Morso-la lé vié. Sé pou sa ke matin, nou sa fé in kou morso-la, nou dé. Koup sa, hein ? Non, i koup pa. Alé, nou rovien apré. Hein, nou sa ékout sir sèn laba, apré nou rovien. Fé pété. Alé, bon, alé. Fé pété. Alé, a tout suit, alor. Bon, Richard, nou sava sir sèn, nou rovien apré, hein. Alé, bon, alé, a tout suit. Wé, bin, atann in kou, avan nou komans, in gran dalon nafèr pou dir. Vien, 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 oté, bin, ke sa, ou la pèrd la pat, koi ? Non, parske, la pat, mésyé, wi, mé moin, dan moin, mé aou, aou. Hein ? Wi. Ma Perrine. Lash pa lafèr. Non, di azot, nou lé an bone konpagni. É séga piké, ba lo por, zip séré, pa kabay sinoi. Sé bon ? Fé pété. Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Anou ! Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Li la désann la san rien dan son pos. La tèt bésé, li la rant dedan. Li té kroi bon moun alé oir Totos. La ras son kro, la ras son dan, mé alé pa kroir ke li dékor. Poutan li lavé travay avan. Koméla li di travay konm bone. Sirtou kan ou na rienk vin tan, sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Zot tout, pli for, pli for, pli for, pli for. Sa in ti fi té sort Piton, désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Lo promié zour li la arivé, zis apré lo prézantasion, la di ali, alé fé kui manzé. San mèm fé vizit lo mézon, mé kan lo midi la pas a tab, lavé in ti gratin souflèr, kouto foirsèt, té pa kapab. Té ni in dièk sé bone moun anlèr. Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Mé félé ana inn pou kas lo tan. La di la bouf lété pa korèk. Li la di, si ou lé pa kontan, si ral pa ou, fo fé avèk, lé si ala bat ali déor. An kat vitès fé son balo. Sort dan so kaz, wi, mé dabor fo pèy son ti zourné boulo. Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa momon la pa di non, pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Tous ansanm, tous ansanm. Sa in ti fi té sort Piton pou li travay. Pou in foi ke li gingn son manzay. Wé. Mé avan ke li lé parti, li lavé in nafèr dési lo kèr. Konm moin osi, bin, li la di, konm zot osi, bin, mi éspèr, tiens, mont anou koman i fo viv. Atwé mèm i viv konm bébèt. Kan ma fine manzé, moin mi rès mon zansiv. Mé toué, ti tatonn. Avèk sèrvièt, sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa, momon la pa di non. Pou in fwa ki gingn son manzay, wé. Sa in ti fi té sort Piton pou li travay. Son manzay, wé. Ankor. Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa, momon la pa di non. Pou in fwa ki gingn son manzay, wé. Pli for, pli for, pli for. Sa in ti fi té sort Piton, la désann Sin-Dni pou li travay. Papa, momon la pa di non. Pou in fwa ki gingn son manzay, wé. N'oublie pas, c'est Canal Austral, on vient, on s'en souvient, on y revient. Ah là là. Li la di Canal Austral, magistral, ou la pa mont ali koman i fo fèr ? Eh ben, je suis toujours ici même. Poukoué mi koz fransé avèk ou, moin, la, hein ? Mi lé toujour la mèm avèk Yves, avèk group Ma Perrine, hein, ke tann rakont anou son zistoir, hein. Pa tout, parske ou va di amoin, gingn pa rakont amoin tout, parske out zistoir lé gran, hein. Voilà. Out gran. É ta la mat sa rakont amoin zistoir, alor koup amoin in ti pé, ma di aou konmsa ke ma la vi aou an plizièr foi sur des scènes, hein, notamment au théâtre de Saint-Gilles, hein, parce que ou lé quelqu'un qui est quelqu'un plus de la scène, quelqu'un qui est en studio, hein, ou sé pa quelqu'un, pa in shantèr i shant konmsa. Ou i èm bien l'ambiance, ou i èm bien la musique, ou i èm kan néna du live dèrièr, kan néna la batri ki rézone, la gitar ki sonn, la bas ki fé bat out kèr, tout sa dèrièr la. Sa sé in afèr ke ou i èm. É koman dir konmsa ke ma la vi aou sur des scènes konmsa, notamment sur Saint-Gilles, ou la fé beaucoup de scènes, hein, ici, aujourd'hui, à chaque fois qu'on a un promoteur dans l'événementiel, ki la bezoin fé kékshoz, i apèl aou. Parske ou reflèt aou tousèl, hein, l'identité réunionnaise pour lequel ou lé la aujourd'hui avec nous, hein, c'est-à-dire des chansons ki la marké l'esprit des Réunionnais. Èske ou lé dakor avèk moin ? Ben, moin lé dakor avèk ou d'in koté, de l'ot, non. Akoz... Alor, lot, non. Le koté moin lé dakor avèk ou, sé ke le group Ma Perrine i rès toujour le group Ma Perrine. Apré, tout sa koz moin la di la, mi san mon shevil la gonflé, marsé mi gingn pi. Mé ou lé shé moin, mi oblij flat aou in ti pé, sinon sa, konmsa va arivé, hein ? Konm di Johnny Guichard, arèt flaté, ou la tro flaté kan té zenn. Hein ? Non. Mé super dakor avèk ou. Non, mé nou la dansé su bann morso. Oui, sé vré. Nou la dansé kan nou té jenn su bann morso. Oui, lé vré, hein, mésyé Coindin. Wé, ma la aprann zoué gitar su bann morso, kanmèm. Oui. Dayèr, ou vien zoué ankor. Wé, mé vien zoué ankor. É pa mové, mi trouv, mé konm di banna, é lé méyèr k'in kout pié dan le CUL. Wé. Voilà. Lé bon. Bon, é mé solman, ma di aou kékshoz de tré sinp. Sa, mi rézim tout sak la di, hein. An fin de kont, la, nou lé antrin mont, anfin, pa antrin monté, nou la remont le group Ma Perrine é nou vé fé ke du live. Poukoué ? Parske nou té vé an mèm tan fé dé nouvoté, de nouvèl mizik, et cetera, et cetera, avèk de nouvo son, patati patata. Mé nou la réfléshi ant nou, nou la di non, alon pran dé mizisien, alon rejoué lé Ma Perrine d'antan. É konm nou na bonpé de shanson, janr Léfé Barbar, Un temps pour la mer, et cetera, et cetera. Ke na bonpé de jan ke lété déza sur in sipor é ke lé jan i koné pa. Donk, pou nou, se sra in nouvoté ankor, tu vois. Dakor. É mi vé pa kritik lézot ou koi ke se soi, na fé shakinn son trin, mardi gra shakinn son bann, konm Jean-Claude Gaspard i di, mardi gra shakinn son bann. Mé nou revien a la réalité, sétadir nou, pa moin, lé tèks de Ma Perrine, i di sak i di. Tu vois ? I di sak i di, é nou revandik bonpé de shoz. An fin de kont, lé tèks lé rebèl, je veux bien, lé rebèl é véridik. É sétadir, alé, mi pran in égzanp, ninport koi. Nou pran par égzanp, alé, la dèrnièr shanson ke nou la fé, sété koi ? Sété pou la momon, la. Wé. L'amour maternel. L'amour maternel. L'amour maternel, dakor. É alor, mi poz in késtion aux gens. Kisa, dan son jenès, ou mèm a lèr aktièl, ki si néna in problèm avèk son madam é vice versa, i kour pa la kaz son momon ? Son momon ankor la, hein ? Oui, mèm si li lé mor osi, i kour la kaz son momon, si son momon néna ankor la, ouais, ben, momon, li fine pran la kaz lot koté, la, li resoi pi aou. Oui, ah, ou parl pou ou. Non, pa moin. Eh, ma fine, ou la fé, kan out momon lé la, papa lé ankor la. Tout le moun i vien la zot kaz. Mé oui. Mé imazine domin, la, lé dé lé pi la, la, mé pi pèrsone i vien son kaz. Sé sa. Shakinn i rès son kaz. Mé moin, mi pans ke si demoun i adèr, ouais, sé par rapor, sé in istoir réèl, koi. Ouais. Sétadir, mèm la, mi vé dir, li va pas a travèr de lèr du tan. Mé pa vantar, mi vé dir, oui, é mi apèl sa vantar ki touni, moin. Mé ou pa malbar, ou, non, rienk malbar konmsa. Oui, mé malbaré, moin. Voilà. Ben. Mé pa malbar, mé malbaré. Oui, voilà, voilà. Lé pa parèy. Parl pa de vantardiz, parske sé in mo koné pa, ou sa. Oui, ouais, tap pa moin, mon fanm lé mèg. Non, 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 non. Na rienk malbar, fine di ou koné sa, oui, sé tou. Ma di ou kèk shoz mèm. Tu vois, le morso, normalman, li lété kréé pou sa, pou partir dan lèr du tan. Sétadir ke moin, moin la véki se moman-la, moin. Lamour matèrnèl, tu vois. I vé pa dir ke la, nou lé an 2025, an 2026, 2027, et cetera, et cetera, mé nora toujour dé ka similèr. Nora toujour pa, sera toujour le, enfin, sera toujour le mèm film, sera pétèt pa la mèm bobine. Bien sûr. Bien sûr. Konpran ? Donk, mi ardi ankor, sé ka piké, ba, lo por, zip séré, pa ka bay shinoi. Lé bon. An tou ka, ouais, kanar dan lo fé laba, la, li kui toujour, é la, fine kui, bann, hein ? Konmsa, i fo nou sa manzé. Ba oui, parske kanar la, pou li kui la, li fo in tan. Oui. Son tan fine arivé. Oui, ben. Ba oui, ben la, son tan fine arivé, la. Oui, ben. Ba oui, parske, la, la, hein, ou koné, la di aou konmsa ke zorèy koshon, li pran lo tan pou kui. Mé si ou donn ali son tan, li kui, li. Kanar la fine kui osi. Konklizion, ba oui, i fo donn du tan o tan. O tan. Voilà. Mèrsi, mésyé Perrin. É la, Ma Perrine lé la pou donn anou du tan o tan, parske la, nou sa voi aou in ti pé pli souvan, la. Oui, mèrsi bokou. Mèrsi aou osi. Hein, sa fé anou plézir d'avoir aou avèk nou. Mèrsi de ton invitation é mèrsi de ta prézans. É par kont, Nick, la, li lé shé moin, é moin, mèrsi de sa prézans. Non, non. Non, mé sé lopital ki s'fout de la sharité, la, non ? Koman i, non, non. Rogard sa, Milien. Li lé shé moin, mèrsi de ta prézans. Ben, justement. Non, mé, hein ? Parske, non, parske lé malbar. Ah oui, dakor, dakor, dakor. Sé moin lé malbaré. Ah bon ? OK. Dakor. Mèrsi. La, lo kanar, pétèt la miz in pé pou kui, parske banna la mèt la plim tout avèk. Oui, la di anou konmsa, fé du ranplisaz, an atandan lo kanar i kui. Voilà. Bon. Nou la fé du ranplisaz, é pandan se ranplisaz-la, nou va pèrmèt anou de parl de sèrtin nonb de shoz ki intérès in gran nonb de pèrsone. Dis-moi tout. Parske lo group Ma Perrine, mi pé dir aou k'aujourd'hui, na bokou de moun i atann nout retour sur sèn, i atann nout retour avèk dot mizik, i atann nout retour o devan de sèt sèn mizikal isi. Milien lé lo promié, hein. Mé avèk dot mizik, sé sra pétèt pa posib. Non, mé avèk lé zansièn mizik ke nou na la. Lé zansièn mizik. Exactement. Sa, sé sra avèk dousèr, avèk tandrès, avèk do mièl, avèk tout sa zot i vé, avèk koush san koush. Lé bon. Sra parèy. Lé bon. Ah, é sa, sé sra avèk plézirasion. Dayèr, mi lans lapèl, moin, déza, ke, anfin, mi éspèr, ou koné, konm di banna, ou lans in zamson dan la mèr, ou koné pa kosa sa trapé. Ah. Koi ? Mé par kont, mi èmré bien, la proshèn foi, de venir avèk mon group. Ouais. Nou fé in konsèr. Na pa fé konsèr, té la, hein ? Mé bon, na fé sa la. Eh, mé atansion, si ou lans in zamson la mèr la, fé pa konm Renaud, hein. Renaud la di, mes âmes sont perdues. Ah non, ah. Fo pèsh su lo pié. Sé Renaud ki la di sa, hein. Renaud, amoin sé Peugeot, moin. Ah, ou sé Peugeot. Amoin sé Peugeot, moin. Alé, bon, OK. Mèrsi bien. Mèrsi a toi, mon ami. Mèrsi, Yves, ki lété avèk nou. Super, mèrsi bokou. Nou fini sèt émision ankor avèk in live la tout de suite. Nou remèrsi zot tout ki partisip a sèt émision, ki la suiv ziska o bout sèt émision-la. In ti pé pétèt laborièz, parske i fo ékouté, parske i fo èmé Yves, hein, i fo èmé lo group Ma Perrine pou alé ziska o bout de sèt émision-la. Mèrsi azot, parske zot lé vréman dé vré fan, hein, konm moin, de se group-la, de se group Ma Perrine la. Mèrsi a toi. Gran shèf ? Oui. Mi apèl aou gran shèf, moin, parske... Ah, pa bezoin, gran shèf. Akoz pa bezoin ? Ah non, non, Richard lé gran shèf laba, nou remèrsi ali. Sé vré ? Hein, bin. Bin, mèrsi tout bann gran shèf, alor. Lé bon, OK, alor. Mèrsi bokou. Nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Nou fini tout de suite avèk se live-la, épi apré, nou sa manz nout sivé kanar. Mèrsi bokou, Yves. Manzé gran dan. Alé, à bientôt. Nou se retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon Parole d'artiste sur Kanal Austral, konm dabitid. In zènn zan, li apèl Nini. Tou lé zour, li debout dovan la boutik. In vèr lo ron, in sèl para. Tout moun lé son kamarad. Si ou pèy pa, la li sa tanzé. Zanfan i plèr pa, i gingn pa délé. Li rant son kaz, rienk pou boufé. Apré tansyon bandaz, si manzé pa pré. Koté Nini, shanz in pé ton mantalité. Koté Nini, ton momon ti fé pléré. Koté Nini, ou mèm zènn zan shofé. Koté Nini, dan la rak té va krévé. Sa pa dansé, li yèm pa la mizik. Li préfèr apiy dési la boutik. Li travay pa, li pans pa la moné. Son momon lé la pou asiré. Avèk lo ron, la li la gonflé. Mé li, li kroi ke li lé mislé. Kan domoun i di in kozman, ali li réponn touzour an foutan. Koté Nini, shanz in pé ton mantalité. Koté Nini, ton momon ti fé pléré. Koté Nini, ou mèm zènn zan shofé. Koté Nini, dan la rak té va krévé. Koté Nini, vréman, di amoin koman ta fé. Koté Nini, si in zour ton momon la fèrm lo zié. Koté Nini, kan li la touzour ton déblag. Koté Nini, lo shien travay pa, na touzour manzé. Koté Nini, shanz in pé ton mantalité. Koté Nini,